Anho apersentan la cuonta de la guapa Ouropa. Cunta-se que Ouropa era ua princesa guapa dua tierra que le chamában Fenícia. Cumo era rapaza nuoba, moraba cun ls pais nun palácio mui galano. Zeus era l rei de ls diuses. Moraba nun sítio que le chamában Olimpo. El a las bezes antretenie-se a spreitar Ouropa. Claro que el fazie-lo a las scundidas de la mulhier del, que era mui mala. Á Zeus, donde ye que stás? Donde ye que te metiste? Mas que rapaza tan guapa ye aqueilha que you beio de l Olimpo? Un die bou-le a fazer ua besita a las scundidas de mie mulhier. Se me bei, chega-me la roupa al pelo. Ua beç, quando Ouropa passeaba i cantaba al pie de l zambocadeiro dun riu. Mi madre tenía un huerto donde sembraba los nabos, chiribiribí, donde sembraba los nabos, chiribiribaina, donde sembraba los nabos. Quando foram arrancados, todos lhe saíram olhos, chiribiribi. Todos lhe saíram olhos, chiribiribaina. Todos lhe saíram olhos. Zeus, ancantado cun tanta fermosura, decidiu roubá-la sien que la mulhier del bisse. Anton Zeus baliu-se de ls sous poderes de dius i fizo-se nun bui, nun bui guapo. Abaixou de l Olimpo i bieno-se a poner ambaixo de ls pies de Ouropa. La rapaza quedou toda ancantada por ber eilhi un animal tan mansico, cul pelo tan sedoso, cun un oulhar tan carinhoso. Sós un animal mui mansico i tenes ua piel tan amerosica. Ouropa fizo-le uas peticas al bui. Apuis sentou-se nas cuostas del. L bui, mal la sentiu, botou-se lougo a bolar por riba de l mar. La princesa, cuitadica, choraba, dou-le ua grima mui fuorte, pus nun sabie l que le passaba. Ajudai-me, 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 acudi-me, ajudai-me, ajudai-me, acudi-me! Mas durante l bolo fui-se apercebendo que se trataba dun dius, por bias de ls peixes, de las serenas i de ls tritones acenháren para el quando íban a bolar por riba de l mar. Adius, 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 buona biaige, buona bida. Até l dius de l mar, Poseidon, les acenhou cul sou tridente relhuziente. Mui chorosa, Ouropa rogou-le que nun la deixasse nun sítio qualquiera. Ten pena de mi i nun me deixes por ende ne l meio duns silbeirones. Zeus cunsolou-la i dixo-le que la lhebaba para un sítio mui guapo, loinge de la Ásia. Nun tengas miedo, bou-te a lhebar para ua ilha que ten uas bistas mui guapas. I assi fui. Quedórun a bibir na ilha de Creta. Tubírun trés filhos que quedórun famosos. Mas mais famoso que ls filhos deilhes quedou l nome desta princesa. Por bias de ls screbidores de la Grécia Antiga, passórun a chamar Ouropa a las tierras spalhadas de la Grécia. I nun ye que l storiador Heródoto, ne l seclo V antes de Cristo, fui l purmeiro a chamar Ouropa a todo este cuntinente. Fin de la cuonta.